तोहर रंग मरचाई लेखा लागे, जीजा तोहर रंग मरचाई लेखा लागे। अरे जीजा, तू? का हो सड़ुवाइन? हाँ? तोके सरसों नहीं फैलावे आवता? अब का करे, जौन आवत तौन फैलावती ही। ऐसे फैलावल जाला? कौनो काम तोहरे ढंग से ना आवाला? हाँ, तो का चिल्लात हा? जैसे आवत बैठा पहले। सरसों। हमें छुआ जिन ना, हम फैलावत ही। अरे सुनि ला पहिले, खिया ना जैबू। ऐसे पकड़ा, ऐसे फैलावल जाला। अब का हमें छुआ करहा? छू दे तो का हो जाई? हाँ, तो हमें छुआ जिन ना, दीदी बाटी ना। खिया ना जैबू, इतना सुन्नर तू बाटू। अगर छुई देब त का खराब हो जैबू? नहीं, खराब तो ना होबे। का गुलाब के पंखुड़ी जैसन मुलायम हौ का? हाँ। हऊ गुलाब नियर। भले मुलायम हौ, लेकिन छुए से ना खराब होइबू। तू एकदम हऊ रस भरल रसगुल्ला। ओके दबाइले पे खराब हो जाई, छुए पे ना। चला, सरसों फैला। ठीक बा। ऐसे कई के, ऐसे। ताकि केहू देखे कहे, "इनकर सड़ुआइन एक नंबर के काम वाली बा, काम ओकरे आवाला, टैलेंटेड बा।" समझत हउ? समझत हउ? ज्यादा समझत हउ का? नाही, ज्यादा नाही समझत, हम समझत हई। कैसन हमसे अस बात करत हो तू? अच्छा, नाही, ऐसे ना करा, समझत हई। आवा। जीजा, ऐसे ना छुआ ना, हमके अच्छा नहीं लागत है। अरे, अच्छा लगे के बात नाही बा, काम तनी सीखा। हाँ, तो ऐसे तू का दबाए पकड़त रहती? अच्छे से पकड़ा, मतलब हल्के से। ये का होत बा? कैसन तोहार बहिन हइन, उनके सरसों नहीं फैलावे आवता, सरसों ऐसे ऐसे फैलावतातीन। अब कुल सरसों छिटा जाए, का होई? का रे बिट्टी, तोका सरसों फैलावे हम नाइँ बताए रहे? बढ़िया से फैलाव ना। और तोर जीजा जब सिखावत हएन तो सीख काहे ना जा तू? सीखत ही दीदी, अब हमरा जैसे आवत है हम वैसे फैलावत ही, का करी? अच्छा, सुना हमार बात, हमें चला नलका चलावा, हमें नहाए के बाटे। अब पानी भरे के बा? हाँ, पानी भरे के बा। चल ठीक बा, कपड़ा हम रख डाले बाटी। हाँ। अब चला, साबुन लेके हम आवताटी, पानी भर देताटी। ठीक बा, जल्दी आवा, सिखाए के आवा जल्दी से। हाँ। लेट ना किहा तनिको। हाँ, आ गईली। का बा जीजा? ई जिंदगी हम जी ना पाइब। का बा? मेहरारू खातिर पानी भरे के पड़ेला नहाए खातिर। का बताई, एक ठे हमरे पे एहसान कई दा। का? हम खूबसूरत हई कि नाही? हाँ, तो जीजा बहुत खूबसूरत है, एकदम तीखा मिर्चा जैसे। तीखा मिर्चा जैसन कि रसमलाई जैसन? हाँ, उहे रसमलाई जैसन। चाहताटी हमरे पे एहसान कई दा। बोला। हम चाहताटी तू हमसे बियाह कइ ला। हाँ? हाँ। जीजा, हमार दीदी कहाँ जाई? दीदी, अब दीदी वहीं रहिहैं। हम और दीदी दोनों जनी? तू हमसे प्यार करबू ना? हाँ, हाँ। हमहू तोहसे बहुत प्यार करब। लेकिन कम से कम तोहरे दीदी के पानी भरे के पड़ाला, कपड़ा धोए के पड़ाला, खाना परोस के लाके देवे के पड़ा, खाना बनावे के पड़ाला। तू रहबू त थोड़ा ई हेल्प हो जाई। काल तू अइली, तोके कुछ नहीं पता बा। काल से थोड़ा बहुत कुछ कई लेतातीन। हाँ। बाकी कुछ करबे न करतीन। कुछ नाही करतीन? खानवा नाही बनउतीन? खानवा हमें बनावे के पड़ाला। यार जीजा, ई तो गलत बात है, दीदी खाना बनवे के चाहे। बियाह करबू? हाँ। देखा, तोहरे बाबू के एक बिटिया हऊ बचल, एक जन के तो बियाह हो गइल। दू बिटिया हऊ, बाबू तोहर तोके बहुत मानेले। तो दहेज नाही देख पड़ी तोहरे बाबू के। दहेज ना लेबे? ना। तब तो हम तोसे पक्का बियाह करम। पक्का? कोर्ट मैरिज काल चल के चुप्पे से कर ले, 18 साल के हो गइली। तब का टेंशन बा? काल सुबेरे जाबे, अपने दीदी से कह दिया, "हमारे सर में थोड़ा दर्द बा, जीजा के साथे हमें भेज दा।" और का नाम है कि दवाई लेवे खातिर, ओकर हमन चल जाई। ठीक बा। हाँ, आ गईली। का? ई कब ले चली? अरे बस रात भर चली, सबेरे। हमारी प्रिय होने वाली मेहरारू जी, एक पप्पी दे दो। पक्का? आ गईली। इतना काफी बा। हे भगवान।